Bo donggo lo'iya wawu lo'iya dudunggaya wawu huhumawa. Bo donggo hebuwa-buwa ma'o, bo donggo hewale-waleya ma'o. Hama mayi to tunuhu olanga wawu engontiye, uduluwo ma lowali tuwawu, uduluwalo ma lowali ngowale. Ma letutuwa mayi, ma lehelu mayi, ma lehadiri mayi, ulipu wawu buto'o, wolo keluarga hehelumo ta ma hadiri to sa'ati botiya. Eyanggu, wawu ta delo ito, wolo mongowutatonto lo mongotiyamanto, wolo mongodalo ta momohuliya, teto teya, teya teto. Dila ta pilosakali lo mongotiyabuto, bo ta pilosakali ude wawu adati wawahu adati. De ude wawu adati wawahu adati, ma uti-utile pilenggole bula-bulawahe, u hebangga-banggahe, u bula-bulalingo hepai-painga, u helangga-langgata wawu u he'a'ata. De ude wawu adati wawahu adati, wolo tahiliyo lo ta odelo ito, wu'udu wu'udiyo, wu'udu lo'opiyo, wonu pongilawodiyo wawu pongilabotiyo odelo tabo didiyo, taratibu buto'iyo, adati pulitiyo piduduto jula mayiyo. Eyanggu, wawu ta odelo